Bisa, bisa kita di sini. Siapa? Ada. Ini dia tentang. Nah, udah. Kalangan dulu lah, di YouTube lu pernah jadi kasih. Sempat pun kamu pengen, Dit, dia langsung lagi. Nyau di ini, Dit. Mar, Mar, Mar. Au, udah lah. Apa ke dalam ni, disengajakannya ni, kan ngedem-ngedem nian dia kan. Sini, sini. Makan di mana rumah kamu datang? Boleh. Jadi ke atas, sebelah tambah. Lah jadi, ai, endo, ai. Jadi kau makin nak ngepet. Waduh, kate kelawaiku. Satu, dua, tiga. Nah, Uceh. Perkenalkan Uceh. Nah, udah. Udah gila dia dah. Ini lagi belai ni. Belum kan? Oh. Minum dulu, kan, ya? Minum dulu. Untung lebih jangan. Ambil kena besar ni. Nah. Sini, sini, ada piring, masuk piring. Aduh, aduh. Itu pun, ini pun. Aduh, aduh. Ayo, ayo. Kan? Apa? Kami ke daerah. Mana itu, Pak? Ada, ada. Ini kali. Ini. Orang yang kaya, Pak. Jadi lah, iya, nak. Orang kaya. Lapau, sini belum minum. Itu nang Siti tu. Sini, sini, sini. Nah, nang ina dai. Masuk film kaba, anu, irau. Masuk film kaba irau. Mana tet masuk TikTok. Sini. Masukkan aja. Ini. Beda hidung gale. Pantas itu lelah gelap rumah tu. Hei, je, ini kok udah. Berbuka ke? Hei. Di situ ya, tak boleh makan. Lepas tu. Dah, cuba. Makan di rumah ya. Mana dia, Mak? Lagunya di biarkan orang.